Yá'át'ééh, aadéé' íínółts'ą́'ígíí, k'ad shį́į́ nihich'į' yáshti' dooleeł. Aseezį́ binaaltsoos éíyá kodóó baa hashne' dooleeł, San Juan Record wolyé. Áko kodóó San Juan County hoolyéjígo ákǫ́ǫ́ éda'askidígíí éí baa hashne' dooleeł. Kwe'é éí ła' eelkid. Family Dollar hoolyéjígo, nléí Monticello hoolyéjígo, kin ła' ánáánályaa lá. Naalyéhé shį́į́ bá hooghan nááná át'éego ánáánályaa. Éí shį́į́ baa náádahane'. Ánáánályaa, ániidígíí kin ła' nááná, áádóó ánáánályaago baa hane'. Éí t'áá shį́į́ nihił bééhózin dooleeł. Áádóó ałdó' éíyá nááná éíyá aadi nléí ólta', Blanding Elementary jígo, áajigo éí ólta'go éí áají bá'ólta'í éíyá ániidídą́ą́' bee bíhólníihgi, haidą́ą́' baa éí áádi kǫ́ǫ́ ła' hastiin naalnish. Éí kwe'é shį́į́ ólta'gi dah sizínígíí yaa halne'. Éí shį́į́ díí kwe'é éíyá neeznáá nááhaiídą́ą́' éí kwe'é hazlį́į́' níigo. Áádóó índa éíyá, áádóó bíká análwo' tsiłkéí da kǫ́ǫ́ dahólǫ́. Tsiłkéí bíká análwo' dooleeł níigo shį́į́ yaa halne'. Díí ashkii yázhí Manuel Boone wolyé lá. Manuel shį́į́ éídí dziiłtsą́ągo kót'é nahalingo kǫ́ǫ́ deiítą'go, áko naaltsoos dajinéél'į́ jiní. Éí kót'é shį́į́ éídí kǫ́ǫ́ naalkid. Éí dadziiłtsą́ągo éí k'ad baa dahojilne'. Éí kwe'é eelkid lá át'é. Nááná ła' baa náádahane' díí éíyá San Juan County níigo, áajigo éí baa náádahane'. Éí shį́į́ éda'askid lá dóó ha'át'íí da. Díí shį́į́ dó' áájí baa náádahane', Blue Mountain Entertainment Spring Gala, yá, April 14th go áleeh éíyá daaní shį́į́ yá. Yaa nááhalne'go díí shį́į́ yá. Éídí éíyá nááhalne'. Éí shį́į́ aadi tsiłkéí danlínígíí éídí dahólǫ́ jiní shį́į́ áleeh. Kǫ́ǫ́ éí daaní shį́į́. Yaa dahalne', kǫ́ǫ́ naalkid nahalingo ákót'é. Éídí kǫ́ǫ́ yaa nááhalne'. Áádóó sáanii ła' ákǫ́ǫ́ éíyá ádin lá. Éí k'ad náhane', Georgiana Hurst Burtenshaw. Hazlį́į́' 1920 yę́ędą́ą́' dóó ániid ádin lá. Áko ałáá nááhai lá. Éí dó' yaa halne' díí ła'. Éí shį́į́ t'áá kǫ́ǫ́ naaghá ńt'éé'. K'ad éíyá daaztsą́, éí baa dahane'. Áádóó nááná kodi éíyá ła' nááná ha'át'íí shį́į́, ła' éíyá nááná kǫ́ǫ́ Rotary Club daolyé. Éídí áłchíní yázhí ółta'ígíí, third grade bi'di'nínígíí, éídíígíí naaltsoos saad kót'é wolyé dóó dictionary deiłníigo ła' yaa halne'ígíí, éí bitaa da'niihgo éí yaa halne'. Áádóó ádaat'ínígíí, díí naaltsoos deizniʼígíí éíyá haa lá wolyé, haa lá daolyé, Rotary Club. Éí shį́į́ t'áá San Juan County kǫ́ǫ́ third grade, kwe'é shį́į́ ółta'ígíí éí, éí shį́į́ áłchíní yázhí kǫ́ǫ́ da'ółta'ígíí éídí naaltsoos yitaa deiznii'. Nináháhááh bik'eh kóndeiil'įįh shį́į́. Ałtso shį́į́ díí San Juan County jígo aseezį́ baa hane'ígíí, ádahoonííłígíí baa hane' dooleeł lá. T'áá shį́į́ dooleeł lá, hózhǫ́ dooleeł. Éí damóo náásdlį́į́'go shį́į́ ła' baa nááháshne' dooleeł. Hágoshį́į́, hágoónee'.